Dudadigu pamanawarana Maromba Yesu Kristu, kalada ate angga bata patabokapiana ne channel YouTube YKB Panewe Suba ne Panewe Wewewa. Toma nda tatada mono eta we li'na Morida Maromba Yesu Kristu, maida kata dengi patulu pagata wali Nyawa Matua, bata tabaya. Maida kata tabaya. O Ala Morima ane'na sorga dana, Morima Maromba Yesu Kristu. Pamalangi Mori, nda mataluki ne manawaramu, pamapakako we toleka ia lodo ia lodo. Ebi nane Mori, ga'i kamatada mono etana we li'i manawarana limagu. Inako Mori, wuiyama papangeda, wuiyama pande, kamatada mono kamaeta ko li'i manawaramu Mori. Ga'i kamapadege, mono kamapawessi yamme, kamapakako we tillu tolekama ia lodo ia lodo. Ine we tabayama Mori, oro ngarana Ana Manimu Maromba Yesu Kristu, tagu lisu tagu kama, pamatabaya. Amin. Dudadigu pamanawarana Maromba Yesu Kristu, li'na Morida pakananunda ne lodo walina buku Renungan Wasiat. Na judulna li'na Morida patada mono paeta dobada, Radaka Ate Pawessiwe Tillu Pagata Patulu Wekina. Walina Pilipi kawuku aka-2 dana, mata ka-1-na, dukini mata 11-na. Nda paelleki we pautu denga tora tou kanua, mono paaka nda tindina. Taka radaka ate, pabeningai na ole dadi, inda pia tou dou. Pilipi kawuku aka-2 dana, mata ka-3 dana. Dudadigu pamanawarana Maromba Yesu Kristu, na ata pia pawolowa tillu kalanan. Nyawe ata pia kana moripa tillu pagata wekina ia mono ia. Nyakidowe, ne pagata wekina ata pia ndana karawakie, nataluwe pana dadi pariana kangamuka tillu moripa padu padadina. Tillu umma katonga mono gareja. Rasul Paulus napalolodawe ata Pilipi, ga'i ka paiana lunggu inandi. Ne paiana ba inandi, inda oro kina we bambua, taka orona ba waingge maniba maniba padouna ia ata ia ata. Ga'i ka pandege na Maromba Yesu pana paia bandi. Nya ba inako ngara dukana ata awaini Maromba Yesu Kristu, kana douge radaka ate, mono kana wolongge ne padu padadina. Aradaka ate, mono kana louka paakai ole atana, inda bia tou douna. Nyawe pabeningana Mawolo Marawi lapata Maromba Yesu Kristu. Ga'i na ata pia kana ia atewa. Pawilingge radaka ate tillu kawisaka kangamuka pariana patauna, ndana mapandekie, ndana ngetakingge. Mala tilluna we ne kawisaka, waingge dedeka wekina, waingge katadaka. Ba nyapia mo ngge, nyawe ata pia bana paate, bana deke papangeda. Mala ne katadaka mono dedeka wekina, nya pakaladage ne kangamuka. Moli nya angindi we, bata paate, bata radaka. Ne bata radaka, inda nyakie ba pamakke weki denga we, taka ne bata radaka, pautu denga we, mono ba pamoripa denga we. Nyawe li'na Morida patada mono paeta dobada. Namaringi kona ngarakuana ata arenge we ne li'na Morida Maromba Yesu Kristu, mono apakako we tillu tolekana ia lodo ia lodo. Maida kata tabaya. O Ala Morima ane'na sorga dana. Pamalangi Mori, matada mono maeta ba we li'i manawaramu. Li'imu Mori, apalolomawe ata pia, apalolomawe ne yamme ana allimu, ga'i kama radaka ate. Orona bama radaka ate, mapawessi waingge, pamapakako we tillu tolekama. Waingge patulu pagata wekina ia ata ia ata. Ba inako Mori, mutuluma. Ga'i mapakako ne tolekama Mori, ga'i kama radaka wekina, kama pabeningai Mawolo Marawi Maromba Yesu Kristu. Kana louka we bama pabeninga we ole ata piama. Limake tabayama Mori, oro ngarana Ana Manemu Maromba Yesu Kristu, tagu lisu tagu kaukama, bama tabaya. Amin. Dudadigu pamanawarana Maromba Yesu Kristu, tatada mono taeta ba we li'na Maromba Yesu Kristu ne lodo. Inda bulakage like, subscribe, mono batalarage ne channel YouTube YKB barana ole dadinda. Ne bata talara badongge ne channel YouTube YKB, ole kaina we bata talarangge ne li'na Mawolo Marawi barana ole atanda. Napamaringi malalanda Morinda Maromba Yesu Kristu.